Иги сёз. Иги сёзню бычакъ кесмез. Иги сёзню боран элтмез. Иги сёз отда да кюймез. Иги сёзге багъа жетмез. Иги сёзсюз жашау неди? Тузсуз хантха теппе-тенгди. Иги сёзню айтхан эрди, акъылы, жюреги кенгди. Иги сёз халкъны кючюдю, зулмугъа кебин бичеди. Ол игилени ишиди, осаллагъа къамичиди. Иги сёз къоркъгъанны билмейд, байгъа мужурача тиед. Жарлы юйге гюлча киред, къыйынлыгъа ол онг беред. Окъ жерине жетип сууйд, суу да бир заманда къуруйд. Иги сёз суумаз, къурумаз, аны киши тутуп тыймаз. Иги сёз жомакъды, жырды, сёзю барны кючю барды. Иги сёзсюз дуния тарды, жюрек жолда къарангыды. Иги сёз кёз жарыгъынгды, ахлунга айтырыгъынгды, жылы отду от жагъангда, ол къоруулайд душманынгдан. Тоюнг, къууанчынг иги сёз, кюнде жубанчынг иги сёз, кюнде тыянчынг иги сёз, къаманг, къылычынг иги сёз. Иги сёз жол нёгер болад, къыйын кюн биргенге барад. Биз ёлсек, иги сёз къалад, ол сау къалгъанлагъа жарайд. Кязим сёзюн бермез сизге, зулмуну сюйген бетсизле. Мени сёзюм нёгер тюзге, тыянч факъыргъа, ёксюзге.